Hello, Mising réngama, appíngém kumrígsulíng sok channel sopé. So, ya to bure to video kanam takam nolupé. Odokké Jonai tolopé first time gídung silo. Ngolukké sinying dítak so ngolukké Khel Maharan 2.0 émna ngolukké, sinying dítak so 2024 sém Khel Maharan keliladung ngolukké second edition na ngolukké, Jonai Murkongselek so, odokké so ngolukké angkapé gídung, odokké silo okko okko event dure, 17 under okké dek kodung omda adung bulu kangkolo gídung, odokké ngolukké aipé decoration motak, so ball kelam kelai, bulu football kelai da, odokké kangkano pé, nolu appíngé, kangko bola kapé kapé. Bidung. দিনত জোনাই সমষ্টিৰ 22খন গাঁও পঞ্চায়তৰ পৰা 3500 অধিক খেলুৱৈ এথলেটিক্স, ফুটবল, ভলীবল, চাইক্লিং আৰু চেছ খেলত অংশগ্ৰহণ কৰিব। মই সকলো খেলুৱৈৰ উৎসাহী অংশগ্ৰহণৰ বাবে কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আশাবাদী যে তেওঁলোকে জিলা আৰু ৰাজ্য পৰ্যায়ৰ প্ৰতিযোগিতাতো জোনাইক গৌৰৱান্বিত কৰিব। ধন্যবাদ, জয় হিন্দ। কো ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিশ্যনাৰ আমাৰ মালহোত্ৰা ডাঙৰীয়া, তাতে উপস্থিত থকা আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল আৰু বিভিন্ন আমাৰ 22টা পঞ্চায়তৰ পৰা অহা আমাৰ মৰমৰ খেলুৱৈসকল আৰু ৰাইজ, মই প্ৰথমতে খেলুৱৈসকলে নিজৰ নিজৰ স্থানত, সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, বহি লোৱা। নিজৰ নিজৰ স্থানত বহি লোৱা, থিয় হৈ থাকিব নালাগে। বিনাশিম বিভেদৰ এই ধূমকেতু, আমি ৰচিম মিলনৰ যুগমীয়া সেতু। আমি বিনাশিম বিভেদৰ এই ধূমকেতু, আমি ৰচিম মিলনৰ যুগমীয়া সেতু। Kangkano pé ngolukké semi final keliyé, kapé kapé keliyén bola, keliyéné ready la dubong, odokké kangkano pé kal pola kapé kapé keliyén. Sisi. Ngolukké field kídí so tani kídí kato, field sé bottadak, aipé, odokké so ngolukké kangkano pé gari ém létak, odokké so ngolukké keluwoi kangkano pé gíladung kato, bolo kabaddi soliladung, odokké bolo kabaddi, port 17 under okké, odokké kaldo to. Second position. Third position, Rubul Kutum. Kangkano pé ngoluk Namoni kídí dok yamé gíkumsuladung, odokké ajok alosona ludung. Kapé kelikapé émna lo? Asini kapé pom na. Himanta uncle makkon na malik din Himanta uncle pé. Himanta makkon na. ধন্যবাদ, ধন্যবাদ, হিমন্ত মামা, ধন্যবাদ। মৰমী চাৰো, গালি জিপি, বিচিত্ৰা বৰা, গালি জিপি, অঞ্জলি মণ্ডল, চপকং জিপি, পবিত্ৰ পেগু, মনিকা বাৰ্মে, চপকং জিপি, মই আকৌ নাম জিপি। অঞ্জলি মণ্ডল, চপকং জিপি, পবিত্ৰ পেগু, পবিত্ৰ পেগু, নামনি চিচি টঙানী, 100 মিটাৰ। Khel Maharan silo aipé kato, odokké aipé keli zorak, ngolu okom sok ko konéng kídí sé keli zorak pidak, aipé keli zorak, odokké sé ngolu samupa ro émpé kelila dola ngolu ainé plate ko platform kom bidak, ngolu Khel Maharan sé, odokké aipé kalek sulung Khel Maharan sé, odokké appíng golopé, sogro video sém lugel appíng golopé mapo ebong, odokké appíng golopé lekon pasar turuk silang ko ngaluma.